ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ନମସ୍କାର। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆମେ ଭଲ୍ ଅଛୁଁ ଆର୍ ଆପଣମାନେ ବି ଭଲ୍ ଥିବେ, ଖୁସିନେ ଥିବେ। ଆରୁ କାଲି ଯେନ୍ ଦୁର୍ଘଟଣା ଗୁଟେ ଘଟିଛେ ଆମର୍ କଳାହାଣ୍ଡି ଭବାନୀପାଟଣା ଲାଗି ବଲେ, ଦୁଃଖର୍ ଖବର୍ ବଲନୁ, ଯେନ୍ତା କି ରୁକ୍ସାନା ବାନୋ ଯେନ୍ ଏକ୍ସପାୟାର୍ଡ଼ କରିଗଲେ ବଲନୁ। ସେ କଥା ଯାହା ହଉ, ସେ ମର୍ଡ଼ର୍ କରୁ କି ଯେହେନ୍ତି ମରୁ କି ଯାହା ହଉ, ଯେନ୍ତା ହଉ ବଲନୁ, ହେଲେ ବି ତ ଝଟକା ଲାଗଲା ଆମର୍ କଳାହାଣ୍ଡି ଭବାନୀପାଟଣାକେ। ସେ ଆମର୍ କଳାହାଣ୍ଡିର୍ ଗୌରବ ଥିଲେ, ଭବାନୀପାଟଣାର୍ ଗୌରବ, ଗର୍ବ ଥିଲେ ବଲନୁ। ପୁରା ଇନଷ୍ଟା କୁଇନ୍, ଆର୍ ସେ ଆଲବମ୍ ମାନେ ବନେଇକରି ପୁରା ସୁପର ଦୁପର ହିଟ୍ ହେଇଥିଲେ। ତ ମତେ ଆଜି ଟିକେ ଖୁବ୍ ଖରାପ୍ ଲାଗଲା ବଲନ, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଆଜି ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେଁ। କାଁ କାଯେ ବଲେ ସେ ତାଙ୍କର୍ ଘରକେ ମୁଇଁ ବୁଲି ଯାଇଥିଲି କି ନାଇଁ, ବଲେ ତାଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭେଟି ଯାଇଥିଲି। ତ ସେ ଏତେ ଭଲ୍, ଏତେ ଭଲ୍ ଯେ କହ ନାଇଁ ବଲନ। ସେମାନେ ଆମ୍କେ ଦେଖଲା ସାଙ୍ଗେ ନାଇଁ ଡାକି ନେଲେ ଘରକେ। ଘରକେ ଡାକି ନେଲେ, ଆମ୍କେ ଟିଫିନ୍ ଦେଲେ, ତାପରେ ଜୁସ୍ ଫୁସ୍ ଯାହା କିଛି ଦେବାର୍ କଥା ଦେଲେ, ଆର୍ ଖୁବ୍ ସୁନ୍ଦର୍ ହେଇକରି କଥା ହେଲେ। ଆରୁ ବଲେ ଯେନ୍ତା କି ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଇ ଯେ ନୂଆ କରି ଆମେ ଭେଟ୍ ହେଇଛୁଁ, ନୂଆ କରି ଦେଖା ଦୁଖି ହେଇଛୁଁ ବଲେ, ସେ ପୁରା ନିଜର୍ ଏନ୍ତା ଲାଗୁଥିଲେ ବଲନ। ତାଙ୍କର୍ ମା ବି ଏତେ ଭଲ୍ ଯେ କହ ନାଇଁ। ତାଙ୍କର୍ ମା ଆର୍ ଭଉଣୀ ଥିଲେ ବଲେ, ଦୁଇ ମା ଝି ଥିଲେ ବଲନ, ଆର୍ ତାଙ୍କର୍ ଭଉଣୀ ମାନେ ତାଙ୍କର୍ ଭାଇ କିଏ ନାଇଁ ଥାଇ। ତ ଖୁବ୍ ଖରାପ୍ ଲାଗଲା। ସେ ଯେନ୍ ଅଧା ଘଣ୍ଟା କି 15 ମିନିଟ୍ ଯେନ୍ କଥା ହେଲୁଁ କି ନାଇଁ, ସେଟା ଏବେ ପୁରା ମନେ ପଡୁଛେ ବଲନୁ। ଆରୁ ସେ କିଏ ଦୋଷୀ, କିଏ ବିନ୍ ଦୋଷୀ, କିଏ କେନ୍ତା ହେଇକରି ବିଚାରି ମଲା, ସେ ତ ଦୁନିଆ ଛାଡ଼ି ଗଲା ବଲନୁ। ତାର୍ ଲାଗି ତାର୍ ମା ବାପା ଏକା କଷ୍ଟ ପାଉଛନ୍, ଆର୍ କିଏ କାଣା କଷ୍ଟ ପାଏବା? ଆଜି ମତେ ଏତେ ଖରାପ୍ ଲାଗଲା ଯେ ସକାଲେ ମୁଇଁ କାନ୍ଦି ପକେଇଲି। ଖୁବ୍ ଖରାପ୍ ଲାଗଲା। ସେ ରିଲ୍ସ ମାନେ ଇନଷ୍ଟାରେ ଆଉଛେ କି ନାଇଁ, ତ ମତେ ଖୁବ୍ ଖରାପ୍ ଲାଗଲା, ଏଡ଼େ ସୁନ୍ଦର୍ ଝିଅ ଗୁଟେ ମରିଗଲା ବୋଲି। ସେ ଲୋକର୍ ଲାଗି ସେବା କରୁଥିଲା, ଲୋକର୍ ସେ ଗରିବ୍ ଦୁଖୀ ମାନକର୍ ଲାଗି, ଲୋକର୍ ଅନ୍ୟାୟ ଲାଗି ଲଢ଼ୁଥିଲା। ଖୁବ୍ ଭଲ୍ ଝିଅ ଥିଲା। ଆରୁ ମୁଇଁ ଥରେ ସେ ତାଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ବି ବୋଲିକରି ଫୋନ୍ କରିଥିଲି କି ନାଇଁ, ଆମେ ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ କର୍ମା ଦୁଇ ଜଣ୍ ବୋଲିକରି, ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁ ଟାଇପ୍ର ବୋଲେ। ହଁ ଦିଦି କର୍ମା, ଆରୁ ମୁଇଁ ଟାଇମ୍ ପାଇଲେ ନାଇଁ କେନ କର୍ମା ବୋଲିକରି କହିଥିଲେ। ତାପରେ ମୁଇଁ ଆର୍ ଥରେ ଫୋନ୍ କଲି କେତେ ଦିନ୍ ଛାଡ଼ି କରି ବଲନ। ତ ହଁ ଦିଦି କର୍ମା, ଆରୁ ମତେ ତ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହଉଛେ, ଆର୍ ମୁଇଁ ସେ ଆଲବମ୍ ମାନେ ବନଉଛେଁ, ଟାଇମ୍ ହେଲେ ଫୁର୍ସତ୍ନେ କର୍ମା ବୋଲିକରି କହିଥିଲେ। ମାତ୍ର ସେ ଦିନ୍ କେବେ ନାଇଁ ଆଏଲା। ସେ ବିଜି ରହେଲେ କି ନାଇଁ, ଆଲବମ୍ ମାନେ ତ ସେ ସୁଟିଂ କରୁଥିଲେ, ଆରୁ ସେମାନକେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ମିଲୁଥାଇ। ଖୁବ୍ ଦୁଃଖର୍ କଥା ଯେ ଯଦି ଅନ୍ୟାୟ କରିଛେ, ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଯେ ଷଡ଼ଯନ୍ତ୍ର କରିଛେ, ତାଙ୍କର୍କେ ନେଇ ପୁରା ନ୍ୟାୟ ମିଲୁ, ତାଙ୍କର୍ ମା ଝିଅକେ ବଲନୁ, ଆରୁ ସେ ଦୋଷୀକେ ଦଣ୍ଡ ମିଲୁ। ସେ ଖୁବ୍ ଭଲ୍ ଝିଅ, ଆରୁ ସେ ତାଙ୍କର୍ ଆତ୍ମାକେ ସଦ୍ଗତି ମିଲୁ, ତାଙ୍କର୍ ଆତ୍ମାକେ ଶାନ୍ତି ମିଲୁ। ଆର୍ ଥରେ ପୁନର୍ବାର ନେଇ କେନ ଇନସାନ୍ ଜନମ୍ ହିଅନ୍, ମଣିଷ ଜନମ୍ ହିଅନ୍, ଆର୍ ସେ ତାଙ୍କର୍ କଳା ପ୍ରକୃତିକେ ପୁରା ପ୍ରଦର୍ଶନ କର। ସେ ଲୋକର୍ ଏବର୍ ଏନ୍ତେ ଆଗର୍ ଜନ୍ମରେ ବି ଯଦି ଜନ୍ମ ହେବେ, ମଣିଷ ଜନ୍ମ ବଲେ, ସେ ପୁରା ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ହେବେ, ପୁରା ଆର୍ ଏବରୁ ଆର୍ ଅଧିକ୍ ବଡ଼୍ ମଣିଷ ହେବେ, ଲୋକ୍ ଜାନବେ ଯେ। ମାତ୍ର ଇ ପରିଚୟ ଆର୍ ଇ ଚେହେରା ତ ନାଇଁ ଆସେ ନା ବଲନ୍, ଯେତେ ଯାଁଟା ହେଲେ ବି। ତ ମତେ ଏତେ ଖରାପ୍ ଲାଗଲା, ସେ ଅଧା ଘଣ୍ଟା କି ଘଣ୍ଟେ କି, ଘଣ୍ଟେ ତ ନାଇଁ, 15 ମିନିଟ୍ କି ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଯେତ୍କି ତାଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ମିଶଲୁଁ, ଯେତ୍କି କଥା ହେଲୁଁ ନାଇଁ କେନ, ଏତେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଯେ କହ ନାଇଁ। ଆର୍ ସବୁବେଲେ ତାଙ୍କର୍ ମୁହଁ ହସ ହସ, ତାଙ୍କର୍ ମୁହଁନେ କେବେ ଦୁଃଖ ନାଇଁ ଥାଇ। ହେନ୍ତି ଲୋକ୍ ଯଦି କିଏ ଷଡ଼ଯନ୍ତ୍ର କରିଛେ, କିଏ ଯଦି ଚକ୍ରାନ୍ତ କରିଛେ ବଲେ ତାକେ ଭଗବାନ୍ କେବେ ମାଫ୍ ନାଇଁ କରେ, ତାକେ କେବେ କ୍ଷମା ନାଇଁ କରେ। ଏତ୍କି ଏଖା କହେବି, ସେ ତାଙ୍କର୍ ଫ୍ୟାମିଲିକେ ନ୍ୟାୟ ମିଲୁ, ତାକେ ନ୍ୟାୟ ମିଲୁ। ଆରୁ କେଡ଼େ କେଡ଼େ ବଡ଼୍ ଲୋକ୍ ମାନେ ମରିଗଲେ, ଯେନ୍ତା କି ସୁଶାନ୍ତ ସିଂ ରାଜପୁତ, ତାପରେ ସେ ଏବେ ଡକ୍ଟର ଗୁଟେ ଯେନ୍ ନାଇଁ ମଲା କେଁ, ହେନ୍ତି 2-4 ଦିନ୍ ଲାଗି ଏଖା ଲୋକ୍ ମାନେ ନାଇଁ କେନ ଉତ୍ତେଜନା ହେସନ୍ ଆରୁ ସେ ରେଲି ଫେଲି ଇଏ ସେ କରସନ୍। ତାପରେ ଆର୍ ସେ ସମାନ୍କେ ସମାନ୍। ଦେଖ, ସେ ଏଡ଼େ ବଡ଼୍ ସେ ସେଲିବ୍ରିଟି, ସେ ସୁଶାନ୍ତ ସିଂ ରାଜପୁତ ଯେନ୍ ମରିଗଲା ଯେ, ତାର୍ ଲାଗି ଲୋକ୍ କେତେ କାଣା କାଣା କରିଦେଲେ। ତାପରେ ଯେନ୍ତାଟା ତ ସେନ୍ତି, କେବକେ ତାକେ ନ୍ୟାୟ ମିଲଲା, କେବକେ ତାକେ ଜଷ୍ଟିସ୍ ମିଲବା ଯେ ସେଟା କିଏ ଜାନେ, ସେଟା ପରର୍ କଥା। ତ ହେନ୍ତି ଭଗବାନ୍ ଭଲ୍ ଲୋକ୍ ଏକା ଉଠେଇ ନଉଥିବେ ଉପର୍କେ, ତାଙ୍କର୍ ପାଖକେ ଡାକି ନଉଥିବେ। ସେ ରୁକ୍ସାନା ବାନୋ ଭଉଣୀ ଖୁବ୍ ଭଲ୍ ଥିଲେ ହେବା ଯେ, ଭଲ୍ ଲୋକ୍ ଦୁନିଆନେ ନାଇଁ ରହନ୍ ବଇଲି କରି ଗୁଟେ ମାଧ୍ୟମ୍ନେ ସେଟା ଗଲେ ବଲ ତ। ଆର୍ ହେନ୍ତି ତ ଜୁଆନ୍ ଝିଅ ଗୁଟେ ନାଇଁ ମରିପାରେ ହଠାତ୍। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ତାଙ୍କର୍ ପାଖକେ ଡାକି ନେଲେ, ଭଲ୍ ଲୋକ୍ ତୁଇ କାଁ କାଯେ ଦୁନିଆନେ ଥିବୁ, ମୋର୍ନେକେ ଆ ବୋଲି କରି। ତାଙ୍କର୍ ଆତ୍ମାକେ ସଦ୍ଗତି ମିଲୁ, ଏତ୍କି ଏକା ମୋର୍ ପ୍ରାର୍ଥନା। ଆପଣମାନକେ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ କରବେ, କମେଣ୍ଟ ଗୁଟେ କରବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଗୁଟେ କରବେ, ଆର୍ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ପ୍ରାର୍ଥନା ଟିକେ କରବେ। ଖୁବ୍ ଭଲ୍ ଝିଅ ଥିଲେ, ଖୁବ୍ ଭଲ୍।